Open your Bibles to the book of Revelation, chapter 1. Sipwe chiechi fengen non an Kot kapas non puken Revelation ika puken Pwarata. Mi wor fan eu nga afanafan non puken Revelation. Iwe at the end of the sermon, mi wor emon noun Kot chon angang a pworeto rei iwe a era, "You challenge me to look into the book of Revelation." Iwe a apasa, pun ua kan rong nge puken Revelation mi hard to understand. Ina pun use mochen upwe pwan kan anneani. Nge I want to encourage you. Ena kapas mi chou fetan. Nge kosapw anneani kapasen Revelation ika puken Pwarata pun mi weires om kopwe weweiti. Ena ititin kapas e feito seni Setan. And I will tell you why. Because the book of Revelation, e reveal ngenikich usun an Setan nus, usun an Jises win. Amen? Iwe ina pwata mi pwarefetan, maken ngeni aramas, maken ngeni souneng, kosapw anneani puken Revelation pwe kese tongeni weweiti. Of course, he doesn't want us to read about an nus ren ach Samon Jises Kraist. Ika met? So that's why I encourage you, ika en emon mi pwan pot, ika fen moni ena maken, an ewe enemy, pwe poputa ne anneani kapasen Revelation, Pwarata, nge tungorei Ngun mi Fel epwe emwenuk, pun ina ena greatest teacher, epwe tongeni pwan reveal-ini ngonuk ika emweni ngonuk wewen met ka anneani. Pwe Paipen a apasa, ion a kutta Kot ren unusen nenukan, iwe i epwe pwan pwisin kuna Kot. Amen? Revelation chapter 1, verse 3. Non fosun Merika, era, "Blessed is the one who reads aloud the words of this prophecy, and blessed are those who hear and who keep what is written in it, for the time is near." Amen? Ese era, kosapw anneani puken Revelation pwe mi weires om kopwe weweiti. Ika met? Nge era, blessed, feioch a tori emon mi anneani ei puk, puken Pwarata. So you see, it's the devil's lie that whispers in the ear of Christians, "Do not read the book of Revelation, 'cause it's hard for you to understand." But blessed, a feioch emon mi anneani ei puk, ra pwan feioch chokkewe mi rongorong ngeni ekkei kapasen pwarata o anneasochis ngeni minne a mak non. Wow. So I can just read it out to you. Oua receive feioch. Ika met? Sipwe fokkun kinisou ngeni Kot ren an umoumoch ngenikich.